Juthai rajirao, jini basai ha Shakti Mahila Mandal Dima Hasao ha eye screening camp phir khlaiphinma baodukho. Du phaiyaba 10 tarik ode 11 tarik Maibang ha khlaima baodukho. Jingla sgang nising phingin khlaitharkha Haflong ha. Maibang ni subung buthubo request khlaikha. Ora gajain gajain rajirao dong, raji dong, gajain gajain Dimakhro, ujang Wajao, ujang Khepre, ujang Semkhor, bo buthuni subungni khlai. Jingbo baobala baodu, busibo phaiphiya, rangni khlai phaiphiya, busibo rang rini khlai phaiphiya bani, orani Maibang ni subung buthu jingkhe request khlaikha, odebani Maibang habo jing langma baodukho, Maibang ni khlai jing 10 11 April ha, odehe Haflong hala 12 13 April ha. Rajirao, nisikhe ang khaisudukho, khrip bo phailai, jarni muthai khe hamsi numani khlai, slamsai, odebani Shakti Mahila Mandal ode District Legal Service Authority mili dada ebo khusi dangba, phailai rajirao, khrip khe khlimladu biladu. Thank you.